ເນື່ອງໃນໂອກາດວັນກຳລັງຮັບຕ້ອນສາມວັນປະຫວັດສາດໃນປີ 2025 ນີ້, ເວົ້າລວມ, ເວົ້າສະເພາະວັນຊາດທີ 2 ທັນວາ ຄົບຮອບ 50 ປີ ແລະ ວັນຄ້າຍວັນເກີດທ່ານໄກສອນ ພົມວິຫານ ຄົບຮອບ 105 ປີທີ່ຈະມາເຖິງນີ້, ໃຫ້ມີເນື້ອໃນ, ຄວາມໝາຍ, ຄວາມສຳຄັນອັນເລິກເຊິ່ງ ພາຍໃຕ້ການນຳພາຜູ້ປີຊາສາມາດ, ສະຫຼາດ, ຄ່ອງແຄ້ວ ຂອງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ, ຕີຍາດຊະນະກັບພວກຮຸກຮານ, ຍາດມາໄດ້ໄຊຊະນະຢ່າງສົມບູນໃນປີ 1975, ສະຖາປະນາລະບອບໃໝ່ ສປປ ລາວ ຢ່າງສະຫງ່າຜ່າເຜີຍ, ພາຍໃຕ້ການຍຶດອຳນາດລະບອບໃໝ່ປະຊາທິປະໄຕ, ປະຊາຊົນລາວຂຶ້ນແທນ, ປະເທດລາວ, ຊາດລາວກໍໄດ້ກ້າວເຂົ້າສູ່ສັງກາດໃໝ່, ໄລຍະແຫ່ງການປົກປັກຮັກສາ ແລະ ສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ ກ້າວຂຶ້ນຕາມ ເສັ້ນທາງສັງຄົມນິຍົມ ທີ່ຍາດມາໄດ້ໃນຂົງເຂດຕ່າງໆຂອງການປະຕິບັດສອງໜ້າທີ່ຍຸດທະສາດ ປົກປັກຮັກສາ ແລະ ພັດທະນາປະເທດຊາດ ຕະຫຼອດໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ 50 ປີ, ເຊິ່ງໄດ້ສະແດງອອກຄື ວຽກງານປ້ອງກັນຊາດ, ປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບ ທົ່ວປວງຊົນຮອບດ້ານຢ່າງຕັ້ງໜ້າ ແລະ ສຳເລັດຕາມຄາດໝາຍ, ສາມາດຮັບປະກັນຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍໃນສັງຄົມຢ່າງໜັກແໜ້ນ, ມີຄວາມເປັນເອກະລາດ, ອຳນາດອະທິປະໄຕຜືນແຜ່ນດິນອັນຄົບຖ້ວນຂອງ ສປປ ລາວ. ສຳລັບວັນຄ້າຍວັນເກີດປະທານໄກສອນ ພົມວິຫານ ຄົບຮອບ 105 ປີ, ປະທານໄກສອນ ພົມວິຫານ ເປັນຜູ້ມີແນວຄິດລິເລີ່ມປ່ຽນແປງໃໝ່, ເປັນປັດໄຈສຳຄັນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນດ້ານເສດຖະກິດ ແລະ ດ້ານຈິນຕະນາການໃໝ່ ທີ່ວິທະຍາສາດ ເພິ່ນຍາມໃດກໍປະຕິບັດຖືກຕາມຫຼັກການລວມສູນເປັນໝູ່ຄະນະຢ່າງແທ້ຈິງ, ຍຶດໝັ້ນແນວທາງນະໂຍບາຍຄວາມເປັນສາມັກຄີປຶກແຜ່ນ ເອກະພາບພາຍໃນພັກ, ພາຍໃນຊາດ ແລະ ປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າ, ເດັດດ່ຽວຍຶດໝັ້ນອຸດົມການ ສັງຄົມນິຍົມທີ່ພັກກຳນົດໄວ້ຢ່າງໜັກແໜ້ນ, ສຸມໃສ່ປະຕິບັດສອງໜ້າທີ່ຍຸດທະສາດ, ປົກປັກຮັກສາ, ສ້າງສາ, ພັດທະນາປະເທດຊາດ, ແນໃສ່ເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນຮັ່ງມີຜາສຸກ, ປະເທດຊາດມັ່ງຄັ່ງເຂັ້ມແຂງ, ສັງຄົມ ສາມາດເປັນປຶກແຜ່ນດຽວ, ເພີ່ມທະວີຄວາມສາມັກຄີປອງດອງຂອງປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າພາຍໃນການນຳພາຂອງພັກ, ເອົາໃຈໃສ່ສະກັດກັ້ນປາກົດການຫຍໍ້ທໍ້ຕ່າງໆໃນສັງຄົມ, ສ້າງບັນຍາກາດສົດໃສ, ເຮັດໃຫ້ປະເທດຊາດ ມີຄວາມສະຫງົບ ແລະ ມີຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ,